Кьулан вацӀук сел кумай кьван, хуьрерик дем, мел кумай кьван, руьгьдик милли кьел кумай кьван, сагъ я лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тик замай кьван, чи яйлахри цуьк замай кьван, чна чаз чан-рикӀ замай кьван, сагъ я лезги халкь. Чи кьепӀер гьич буш тамукьрай, диде тахьай руш тамукьрай, веледдик нахуш тамукьрай, сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, КцӀар, Къуба, сагъ амай кьван лезги уба, лезги диде, лезги буба, сагъ я лезги халкь. Хуьре лезги кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи диде чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Сагъ я лезги халкь. Ассаламу алейкум, играми тир стхаярни вахар. Алай йисан ноябрдин вацралай гатӀунна чна «Лезги газетдин» редакцияда хайи чӀалал «Халкьдин кимел» тӀвар алай цӀийи передача кардик кутазва. И передачадин сергьятра авай чна лезги халкьдин тарихдикай, медениятдикай, яшайишдин жуьреба-жуьре хилерикай ихтилатарда. Чна чи халкьдин кимел лезги халкьдин тӀвар-ван авай векилриз, жуьреба-жуьре рекьерай виликди фенвай, агалкьунар авай пешекарриз эверда. И сеферда чи кимел атанвай мугьман Дагъустандин илимрин центрдин къуллугъчи, мукьвара чапдай акъатнавай лезги ва урус чӀалан гафаргандин авторрикай сад тир Саимат Бейбалаевна Юзбекова я. Саимат Бейбалаевна Юзбекова чӀалан алим, филологиядин илимрин кандидат, илимдин цӀудралди макъалайрин, монографийрин, гафарганрин автор. Ам 1951 лагьай йисан зулухъай 9 лагьай октябрдиз Махачкъалада дидедиз хьана. Адан буба Бейбала Бейбалаевич Юзбеков Кьурагь райондин КьепӀирин хуьряй, диде Нигер Шехбалаевна Юзбекова Агъа СтӀалрин хуьряй тир. Кьведни Ватандин ЧӀехи дяведин ветеранар. Бубади фронтда душмандиз акси женгера иштиракна, дидеди далу пата баркаллувилелди зегьмет чӀугуна. Лагьана кӀанда, Бейбала Бейбалаевич РСФСР-дин Верховный Советдин пуд лагьай созывдин депутат тир. Ам Сталинахъ галаз таниш тир ва сессийрин вахтунда абуру санал кӀвалахзавай. 1969 лагьай йисуз Махачкъаладин ирид лагьай нумрадин юкьван мектеб вири вадар аваз акьалтӀарай жегьил руш Дагъустандин госуниверситетдин филологиядин факультетдин урус отделенидик экечӀна. Анаг акьалтӀарай 1974 лагьай йисалай къенин йикъалди, саки 50 йисан девирда, Саимат Бейбалаевнади Дагъустанда авай Ахтармишунрин федеральный центрдин чӀалан, эдебиятдин ва искусстводин ЦӀадаса Гьамзатан тӀварунихъ галай институтда зегьмет чӀугвазва. И йисара ада жергедин лаборантдин кӀвалахдилай институтдин кьилин къуллугъчидин дережадал кьван рехъ атӀана. 1984 лагьай йисуз алимди «Лезги чӀала глаголдин ибараяр» темадай филологиядин илимрин кандидатвилин диссертация хвена. КӀвалахзавай йисара адан къелемдикай цӀудралди илимдин макъалаяр, кьуд монография хкатна. Асул фикир лексикологиядин, лексикографиядин, терминологиядин, антропонимикадин, синтаксисдин месэлайриз гузва. Саимат Бейбалаевнади лезги чӀалан дестедик акатзавай кӀуьд чӀалаз талукь библиографияр гьазурна, лезги чӀалан орфографиядин къайдайрин цӀийи свод арадал гъунин карда иштиракна, илимдин редактор яз, лезги чӀалан баянрин гафаргандин сифтегьан вариантдин винел кӀвалахна. Ам урус-лезги чӀаларин терминрин гафаргандин автор я. Махачкъалада 2013 лагьай йисуз чапдай акъатай Урус-лезги чӀаларин гафарган чапдиз гьазурунин кардикни ада кьетӀен пай кутуна. Алимди агъул-урус чӀаларин диалектологиядин, урус-рутул чӀаларин, урус-яхул чӀаларин гафарганриз рецензияр кхьена. Саимат Бейбалаевнади таржумачидин везифаярни тамамарзава. Исламдин центрдин тапшуругъ кьилиз акъудун яз ада Абдел-Халид Жуда ал-Сахаран «Пайгъамбаррикай риваят» ктаб лезги чӀалаз элкъуьрна. Хейлин йисара илимдин хиле намуслувилелди зегьмет чӀугунай Саимат Бейбалаевнадиз Урусатдин илимрин академиядин ва Дагъустандин илимрин центрдин президиумрин, республикадин халкьдин образованидин ва илимдин къуллугъчийрин комитетдин Гьуьрметдин грамотаярни хейлин маса шабагьар ганва. Саимат Юзбековадин вири хизан илимдихъ галаз алакъада ава. ИкӀ, адан уьмуьрдин юлдаш Даир Абдулкеримович Шихнебиев Дагъустандин госмедуниверситетдин госпиталдин терапиядин кафедрадин профессор, къенепатан азаррин пропедевтикадин кафедрадин заведующий, медициндин илимрин доктор, Дагъустандин лайихлу духтур я. ЧӀехи руш Наида Даировна Сулеймановадихъ кьилин кьве образование ава. Ам медициндин илимрин доктор, Дагъустандин госмедуниверситетдин акушерстводин ва гинекологиядин кафедрадин доцент, медициндин Family тӀвар алай центрдин гинекологиядин отделенидин заведующий, Дагъустандин лайихлу духтур я. КӀвалахдин рекье къалурнавай агалкьунрай адаз Урусатдин здравоохраненидин министерстводин Гьуьрметдин грамота ганва. Ам гьакӀни Дагъустандин Кьилин грантдин ва Урусатдин шаиррин, гьикаятчийрин союздин Бунинан тӀварунихъ галай медалдин сагьиб я. Кьвед лагьай руш Эльмира Даировна Шихнебиевадихъни кьилин кьве образование ава. Медициндин илимрин кандидат я. Дагъустандин госмедуниверситетдин вуздилай кьулухъ алава чирвилер гудай стоматологиядин рекьяй кардик квай кафедрадиз регьбервал гузва. Пуд лагьай руш Марият Даировна Шихнебиевани медициндин илимрин кандидат я. Ада Москва шегьердин здравоохранениедин департаментдин ультразвуковой диагностикадин поликлиникадин духтур яз кӀвалахзава. Хтулрини хизанди кьунвай илимдин рехъ давамарзава. Аиша Сулейманова Дагъустандин госмедуниверситетдин стоматологиядин факультетдин пуд лагьай курсунин студентка я. Ам 2020 лагьай йисуз Урусатдин олимпиадада гъалиб хьана. Са хизандай вад алим, илимрин докторарни кандидатар акъатун анжах дамахиз жедай ва мубарак ийиз жедай кар я. Абурухъ гьар садахъ чандин сагъвални мадни еке агалкьунар хьун чи мурад я. Зегьметдин ветеран, Дагъустандин медениятдин лайихлу къуллугъчи Саимат Бейбалаевнади лезги халкьдин Махачкъалада кьиле физвай мярекатра активнидаказ иштиракзава, вичелай алакьдай куьмекар гузва, меслятар къалурзава. Мукьвара лезги чӀалан, лезги халкьдин уьмуьрда лишанлу вакъиа кьиле фенва. Чи машгьур алим, чӀалан пешекар Саимат Бейбалаевна Юзбековадин редакциядик кваз лезги чӀаланни урус чӀалан цӀийи гафарган акъатна. Къе чна «Лезги газетдин» редакцияда и гафаргандиз талукь передача кьиле тухузва ва чи передачадин кьилин игитни чна тӀвар кьур алим Саимат Бейбалаевна Юзбекова я. Саимат муаллим, куьн атурай, рагъ атурай чи редакциядиз. Заз сифте нубатда мумкинвиликай менфят къачуна квез гафарган мубаракиз кӀанзава. Гьахьтин словарар, гьахьтин гафарганар чахъ гьикьван пара хьайитӀа, зи фикирдалди, гьакьван чи чӀални вилик фида. Словардикай гегьеншдиз ихтилатардалди заз квез датӀана гьар са югъ чӀалахъ галаз алакъада авай инсандиз хьиз ихьтин суал гуз кӀанзава. Алай вахтунда куь фикирдалди, хайи чӀаларив эгечӀзавай къайда, тегьер квез гьикӀ аквазва? Гьихьтин кимивилер ава, гьихьтин хъсанвилер ава, вуч кухтуртӀа хъсан я, гьихьтин меслятар къалуриз жеда? Куь фикир гьа и месэладин патахъай. Сифтени-сифте квез и чӀаван хийирар. Абат хийирар. Хийирар Аллагьди гуй квез. Хайи чӀал, дидеди хайи къуз аял, ам адаз хайи чӀал гузвайди я, хайи къуз. Гьакимя и хайи чӀал адаз, заз, ваз, квез гьикьван, ам Аллагьди патай ганвай зурба хазина я гьар са миллетдиз, гьар са халкьдиз. Къенин гьалдиз килигайла, куьне лагьайвал, Мегьамед стха, къенин гьалдиз килигайла, лезги чӀалаз, са лезги чӀал туш, гзаф чи Дагъустан чӀалариз, паталай чӀаларикай чаз хабар ава, гьакьван къимет, гьакьван дикъет гузмач, къимет амач. Вуч паталди ихьтин себеб, сакӀан заз кьиле акъатизвач. Совет гьукуматдин вахтара са Министерство образования ва Министерство культурыни кваз чӀаларихъ галкӀузвайбур тир. Гьабуруз гузвай тир дикъет. Зи рикӀел алама, зун, Унизат Азизовна Мейланова, Талибов Букар Бекирович, чун фидай тир командировкадиз Министерство культурадин рекьяй. Дербентда лезги театрдиз къведай тир чун, литературный час кьабулзавай, гзаф авай тир артистар, къугъвазвайбур, Ахцегьрин нугъатдал рахазвайбур. Чун галкӀузавай тир чӀал михьи хьун патал. Кьве йисан вилик зун хуьруьз хъфена, чун машинда аваз фидайла, лап яш хьанва, кьуьзуь дишегьли физва куьчедай тӀуз, араз зун: «Сынок, посторонись!» Ма и гаф лугьузвай кьуьзуь паб, къе хуьруьн къене чӀал амач. ЧӀал квахьзава. Ну, ам чалай аслу я. Лезги мисал авайди я: аял кьепӀинамаз, дана епинамаз. Гьам гьар са диде-бубадилай, гьар са кӀвалелай аслу я. Вуч аватӀа ви куруна, гьам я жедайди ви тӀуруна, гьа кӀвалин къене гьа курунавайди, кур гьам хазан я, тӀур гьам хазандин аялар я, хазан я. Гьам я жедайди. ГьакӀ ма заз сифтени-сифте и себеб аквазва, кӀвалелай аслу хьана кӀанзавайди я чӀал чирун, чӀал квахьунни гьа гьанлай аслу я. Рази я, Саимат муаллим, куь фикиррихъ галаз, гьакъикъатдани диде-бубадал еке къал ала. И гафарган арадал гъунин фикир, гьам гьазурунин фикир гьикӀ арадал атайди ятӀа, има куь центрдин кӀвалахдин пландик квайди ятӀани, тахьайтӀа кьилди са касдин теклифдалди акъуднавайди яни, гьа кардин гъавурда тун кӀанзава куьне. Дуьз лагьайтӀа, зи, ви фикирдал ихьтин еке кӀвалахар акъатзавай туш. Ибур чи гьукуматдин, Академия наукдин пландик квайбур я, абур серия хьиз акъатнавайди я, сифте акъатнавайди я серия: русско-национальные словари, дуьз лагьайтӀа, 2013-йисуз, куь рикӀел аламатӀа, акъатнавайди я гьахьтин чи урус чӀаланни лезги чӀалан словарь. Чи вилик кваз акъатнавайди къумукьрин, аваррин, ахпа чи маса миллетар са тӀимил кьван яргъал тухвана, гила-гила са кьве йис я мукьвал акъатнавайди урусринни лакрин. Рецензент гьа ктабдин зун я, русско-лакский словардин. Вот. Гуьгъуьниз гила и чи цӀийи серия, национально-русские словари, гьамни чи программада авайди я, Академия наукдин. Гьабурни гила чи акъатнавайбур ава, кьве словарь чалай вилик акъатнавайбур ава, даргийринни и лакринни, гьабур, дуьз лагьайтӀа, мукьвара акъатнавайди. Гила акъатнава чи словарь. Гафарган гьазурдай вахтунда виликдай акъатнавай словаррин тежрибадикай, гьабурукай чпикай менфят къачун затӀ авунвани куьне? Гьелбетда, гьелбетда. Гьар са кӀвалах кьилиз акъудайла, гьа рекьяй вуч кӀвалахар аватӀа, абурни вири гъилелай авуна кӀанзавайди, абур ахтармишна кӀанзавайди. Гьар словарда кимивилер авачиз жедай туш. Идалай вилик акъатай словарни ава. Чи рагьмет хьайи Агьмедуллагь Гуьлмагьамедовича словардани ава. Инани жедайди, авачиз жедай туш. Герек авай гаф, ваз ина жагъун туртӀа, ваз масанай жагъида. Мана гьана хъсан ачухарнавачтӀа, ина ачухарнава. Исятда толковый словарь Ожегова ава. Ма, за специально вичи махсус макъала кхьенвайди я, гьана авай кьван гъалатӀрикай. Гьикьван нукьсанар гьанай хкатнава, гьабур за, абурукай за кхьизва. Ина им зурба еке словарь я, великий, могучий русский язык лугьузмачни. Гьанани жезвайди гъалатӀар. Лезги-урус чӀаларин цӀийи гафарган чапдай акъатун цӀи чи халкьдин уьмуьрда кьиле фенвай виридалайни лишанлу вакъиайрикай сад яз гьисабиз жеда. Гафарган адетдин ктаб, илимдин макъала, я тахьайтӀа шииррин кӀватӀал туш. Ам са шумуд йисуз сад ва я са шумуд касди тамамарзавай гьакьван мураккаб ва важиблу кӀвалах я. ЧӀалан гафарган гьазурзавайдаз хъсандиз чӀал чир хьунилай гъейри, халкьдин тарих, фольклор, милли адетарни чир хьунар еке къал ала. Ихьтин пешекардин къелемдикай хкатзавай гафаргандин дережани, шак алачиз, лайихлуди жеда. Урусатдин илимрин академиядин Дагъустанда авай ахтармишунрин федеральный центрдин чӀалан, эдебиятдин ва искусстводин институтдин регьбер, филологиядин илимрин кандидат Абусупиян Татарханович Акамовани Саимат Бейбалаевна Юзбековадин редакциядик кваз акъатнавай гафарган гьахьтин дережада авайди яз гьисабзава. Я в первую очередь хотел бы поздравить всех представителей лезгинского народа. Сифте нубатда заз вири лезги халкьдиз и вакъиа мубаракиз кӀанзава. Гьакъикъатдани, алай йисуз чалай лезги ва урус чӀаларин гафарган чапдай акъудиз алакьна. Хъсан еридин, фикир желбдай, академический жуьредин гафарган. Гьар са гафарган халкьдин кьилин ктаб хьиз кьабулиз жеда. Гафарганар амай кьван чи хайи чӀаларни амукьда. ЦӀийи гафаргандини лезги чӀал хуьник, вилик тухуник кьетӀен пай кутадайдал шак алач. Адаз экуь дуьнья къалурун патал чи институтдин къуллугъчи Саимат Бейбалаевна Юзбековади еке зегьмет чӀугуна. ГьакӀни и кардик гьуьрметлу алим Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован, рагьметлу алим Букар Бекирович Талибован еке паяни ква. Гаф кватай чкадал къейд ийин хьи, чи институтда Дагъустандин маса халкьарин чӀалариз талукь гафарганарни чапзава. Мисал яз, яхул, дарги, авар, къумукь чӀаларин гафарганар гъиз жеда. Идалай гъейри, институтдин къуллугъчийри маса жуьредин гафарганарни гьазурзава. Абурун жергейра диалектологиядин, терминрин, яшайишдин жуьреба-жуьре хилериз талукь гафарганар ава. Лагьана кӀанда, исятда лезги чӀалан диалектологиядин гафаргандин винел кӀвалах саки акьалтӀарнава. И жигьетдай филологиядин илимрин доктор Фаида Абубакаровна Гъаниевади еке зегьмет чӀугунва. Гафарган гьазурун кӀвалахдин са пай я, ам чапдай акъудун лагьайтӀа, еке харжияр акъатзавай кар я. Гьайиф хьи, институтдихъ гьамиша и макьсадриз харждай бес кьадар такьатар жезвач. Ихьтин дуьшуьшра чна меценатар желбзава. Мисал яз, яхул, дарги чӀаларал гафарганар чапдайла спонсорри куьмекна. Лезги-урус чӀаларин гафарган чапдай акъудиз пулдин куьмекар гайиди Урусатдин Росреестрдин Дагъустанда авай управленидин регьбер Арсен Алифендиевич Пирмегьамедов я. Мумкинвиликай менфят къачуна, заз адаз мад сеферда сагърай лугьуз кӀанзава. Филологиядин илимрин доктор, ДГУ-дин филологиядин факультетда лезги эдебиятдин тарсар тухузвай муаллим, машгьур шаир Фейзудин Нагъиеваз Саимат Бейбалаевна чиз гзаф йисар я. Ада къейд авурвал, Саимат Юзбекова шегьердин чкада чӀехи хьанатӀани, адаз лезги чӀал хъсандиз чида. И карда ам чӀехи хьайи хизанди, иллаки адан диде Нигер Шехбалаевнади кьетӀен чка кьунва. Саимат Бейбалаевна заз чиз, лап, ништа, шумуд йисар ятӀа, заз рикӀел алама, шумуд йисар, вучиз лагьайтӀа чун мукьвабур я, мукьва-кьилияр я. Ахпа адаз хуьруьз хъфиз, хуьре чӀал чирдай мумкинвилер хьайи туш. Лезги чӀал гьабурун кӀвале авай тир. Гьабурун бахт Нигер муаллимди тир чна, Нигер муаллимдиз а кьадар хъуьтуьл, хъсан, дерин лезги чӀал чидай хьи, гьадан вири аялриз гьада вичи гьа кӀвале чӀал чирайди. Саимат вахаз, Саимат Бейбалаевнадиз хъсан лексика чида. Словарь гьазуриз гьикьван вахт кӀан хьана? Са сан, кьве сан, пуд сан кӀвалахар туш ибур, ибур 10 сара хьанвайди. И гъвечӀи словарар акъудзава чна, пуд йис гузва, кьуд йис гузва, синонимрин словарь, вот, или омонимрин словарь, терминологиядин словарь, абуру, ну, ина ихьтин еке словариз вахт физвайди я, и вахт гунизвайди я. Чириз кӀанзава квевай, куь редакцияда акъатнавай словарда нугъатрин гафар, ахпа чи шаиррин, гьикаячийрин чӀала авай цӀийи гафар, яни неологизмаяр, гьабур гьатнавани, гьатнавачни? Тебиатда авай туш гьахьтин словарь, и гафар кутун тавунвай. Абур хьана кӀанзавайди я, чисто литературный чӀалан, эдебиятдин чӀалан словарь авай туш, ам тебиатда авай туш. Я урусриз, я чи Дагъустан амай чӀаларизни, и чи лезги чӀаланни. Авайди я жуван собственный диалектизмар. Чи лезги литературный чӀала авачир гаф чна гъизва чи нугъатда. Гьадалай гъейри чна кутазва маса нугъатрин гафарни, чна гзаф чи арада чна ишлемишзава. Гьакӏ ма авайди я и тюркизмы, и арабизмы, и иранизмы, и персизмы. Гьабур лап гзаф урусрин словарда авазвайди, иранизмаяр. ГьакӀ ма хьана кӀанзавайди. Но и словарда куьне хабар кьазва неологизмар. Дуьз лагьайтӀа, гзаф кутунва. Кутунва, за кутунва лагьайла, за урус гаф ана жедалди, урус гаф жедалди, валлагь, чи суффиксар, чи гьабур килигна, чи лезги гаф хьуй. Вот ина сиясат лугьуда. Политика яни, сиясатчи, политик, сиягьат лугьуда, путешествие, сиягьатчи, путешественник, или, например, кӀелчи, читатель, вучиз лугьуда. Ну, фельетонист, фельетонист кхьизва. Ну, фельетончи кӀвани кхьихь ман, вучиз а гаф тада урус гаф. За, дуьз лагьайтӀа, терминологический словарь кхьидайла, ну, гьа вахтара девирни маса тир. Вот яхцӀурни сан словарь тир, адалай къейри словарар акъатай туш. Ина и къачурла чи кьве гаф лезги, амайбур вири урус гаф, урус. Чапла пата, эрчӀи пата. Гьа словарди вуч гузва? Заз зи мурад, зи фикир, на гузвани ви урус гаф, на и патаз акъудаз жезмай кьван жуван лезги гаф, на гузвани ина лезги гаф, ну, адаз кьадай урус гаф. Гьам гьакӀ хьана кӀанзавайди. ГьакӀ ма авазва ана. Неологизмаярни гзаф ава, чи лезги суффиксар, чи, бан, ган, отвлечённые абстрактные формаяр вал квайбур кутунва. Зи фикирдалди, Саимат муаллим, гьа нугъатрин гафар, неологизмаяр, гьабур кутун кӀанзавайди я. Адакай анжах хийир авайди. Зарар авач. Да, зарар авач. Анжах зарар авач. ЧӀал куьне лагьайвал, хъсан жеда, цӀалцӀам жеда, девлетлу жеда, синонимар гьикьван пара хьайитӀа, гьакьван чӀални фасагьат жеда. Гьавиляй лап хъсан кӀвалах я, гьа кӀвалах куьне авунва. Ахпа словардин къурулушдикай куьрелди малуматар чириз кӀанзава, шумуд гаф гьатнаватӀа, ахпа тираж гьихьтинди ятӀа, словардин винел кӀвалахнавай авторар мад вужар ятӀа, гьабурукайни чаз малуматар це куьне. Тираж адан, дуьз лагьайтӀа, екеди хьанвач. Заз исятда, ма куьн атана инал рахазвай арада, заз авазва мумкинвал, вот, чухсагъул лугьудай Пирмегьамедов Алифинди Гьидаятовичаз. Гьада куьмекдалди, вот, гьада ганвай куьмекдалди вичин пулунив, вичин куьмек гана, и словарь арадиз акъуднавайди. Гьадахъ галаз алакъада хьайиди, гьадазни чухсагъул лугьуз кӀанзава чи директордиз, чи регьбердиз, чи Абусупиян Татархановичаз. Вот. Дуьз лагьайтӀа, словарь кхьидайла, кьилиз акъуддайла, столдал эцигдайла. Ну, гьама чапдал, чапханадал, далди чапдай акъудун патал гьикьван ятӀани кӀанзавайди я, пулунин, мажибдин куьмек кӀанзавайди я. И мажиб куьмекни икӀ хьайиди я. Тираж гьадан 300 экземпляр я. Объём гьадан 30 агъзурдив агакьна гафар квайни. Авторар, бинеда, вичин кьил гатӀунвайди, кьиляй кӀвалах гатӀунвайди, гьам сифте гьада хиве тунвай тир чи регьметдиз фейи Букар Бекировича Талибова, им цӀийи словарь я лагьана. Ну, гьама регьметдиз фейила, ада сифте гьам гьарфар гьазурна, словарь акъваз хьун тахьун патал чахъ авазвайди я хъсан чӀал чидай, хъсан зурба машгьур чи специалист, ам доцент чи университетдин, чи Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов. Амни чи словарьдихъ, вот, чна им чи паяр апарна, алама, ана къалурна, словарь къене къалурна гьарфар, гьи гьарфар ни авунватӀа, сифте гьарфар Талибова авунвайди я, ахпа авунвайди гьарфар зибур я, гуьгъуьна и лап еке пай и словарьдин гьарфар гвазвай тир и чи Нариман стхадив. Словарь акъатнавайдакай интернетризни, чна Лезги газет сайтдизни куьруь малуматар ганва. Гзафбуру зенгер ийизва, кхьизвайбур ава, гьинай маса къачуз жеда лугьузва, къимет гьихьтинди я лугьузва. Заз чиз и передачадихъ яб гудайла гьахьтин суалар гудайбур гьабурун арадани жеда. Тираж гьелбетда гъвечӀи я, 300 экземпляр. Лаплай лап тӀимил я. Гьич тахьайтӀа гьар са мектебдиз са словарь хьана кӀанзава. 300, амма тӀимил я, амма инсанривай къачуз кӀанзавайбурувай къачуз жедач. Ну, ятӀани, муаллим, гьа къачуз кӀанзавай инсанривай гьинай къачуз жедатӀа, къимет гьихьтинди ятӀа лагьанайтӀа кӀанзава. Дуьз лагьайтӀа, за и суал гайиди чи регьбердиз. За хабар кьурди, чи кӀвалахални гзаф инсанар ава, ну, институтни са екеди ман, гьатта виридал агакьун патал тираж, куьне лагьайвал, ада лугьузва, вичи, за номерни тада, за чирда, авайди кас, ада хиве ганвайди ада и словарьар. Абур маса гуз 1500 манатда вичи маса гуда лагьана. Хайи плунихъ, белки гележегда вичин тираж ада артухар хъийидайвал, гьа плунихъ. Вот, гьахьтин меслят хьанва гьабурун арада. Яни и словарь маса къачуз кӀанзавай касдивай, гьа научный илим. Институтдиз атана къачуз жеда. Гьам чи гьа институтда Гаджиева 45, гьана авазвайди, гьа идарада къеневайди ма. Алим Саимат Бейбалаевна Юзбековадихъ институтда вичихъ галаз санал кӀвалахзавай юлдашрин арада чӀехи гьуьрмет ава. Илимдин рекьяй саки 50 йисан тежриба авай пешекардивай гзафбурлу меслятар къачузва, адал алукьзава, тайин са месэладин гьакъиндай адан фикирар чирзава. Хейлин йисара адахъ галаз санал кӀвалахзавайбурукай сад дарги халкьдин алим, Дагъустанда авай Ахтармишунин федеральный центрдин чӀалан, эдебиятдин ва искусстводин институтдин лексикологиядин ва лексикографиядин отделдин заведующий Хизри Абдулмежидович Юсупов я. Ада Саимат Бейбалаевнадин илимдин кӀвалахдиз ва адаз хас ери-ериз виниз тир къимет гузва. Да, действительно, выход такого словаря — это действительно большое событие. Лезги-урус чӀаларин цӀийи гафарган акъатун неинки са лезги халкь, гьакӀни чи институт патални зурба вакъиа я лагьайтӀа, зун гъалатӀ жедач. Заз рикӀин сидкьидай лезги кӀелзавайбуруз и гафарган чапдай акъатун мубаракиз кӀанзава. Саимат Бейбалаевнади институтда 1974 лагьай йисалай кӀвалахзава. ЦӀи лагьайтӀа, ада ина зегьмет чӀугваз 48 йис тамам хьанва. Алимди лезгиноведение вилик финик лайихлу пай кутунва. Лезги чӀалан жуьреба-жуьре месэлайриз талукь гзаф кьадар макъалаяр кхьин, урус, лезги ва лезги-урус чӀаларин гафарганар гьазурун, илимдин мярекатра иштиракун, и сиягь мадни давамариз жеда. Эхиримжи кӀвалах гьазурдайла, Саимат Бейбалаевнади гьам соавтордин, гьамни редактордин везифаяр тамамарнава. Ам гьар са карда низам-къайда кӀандай инсан я. Зунни дарги-урус чӀаларин гафаргандин автор я. Гагь-гагь за Саимат Бейбалаевнадал лацу пехилвални ийизва. Ам гафаргандин редакторвилин кӀвалахдив гьакьван жавабдарвилелди эгечӀзава. Адан гафаргандин редакторвилин кӀвалахдиз талукь са шумуд макъалани кхьена ва абура вичи кьиле тухванвай кӀвалахдикай суьгьбетнава. Ада гьакъикъатдани еке кӀвалах кьиле тухванва. Зи фикирдалди, лап хъсан гафарган арадал атанва. Чи отделдин пешекаррин къелемдикай хкатзавай гьар са кӀвалах чна санал веревирдзава. Саимат Бейбалаевнадин кӀвалахриз чна гьамиша виниз тир къимет гузва. ЦӀийи гафаргандин жигьетдай завай гьакӀ лугьуз жеда. ГьикӀ лагьайтӀа, ада и кӀвалах еке ашкъи аваз, намуслувилелди тамамарнава. Ам цӀийи материалрин суракьда авай, чарар-цӀарар тупӀалай ийизвай. Нетижада ада кухтур алавайри гафаргандин ери мадни хъсанарна. Дагъустанда авай Ахтармишунин федеральный центрдин чӀалан, эдебиятдин ва искусстводин институтдин грамматикадин ахтармишунин отделдин илимдин чӀехи къуллугъчи, алим Агъаверди Алиевич Рашидова чӀалан гафарган туькӀуьрун акьалтӀай четин кӀвалах яз гьисабзава. Алимдин фикирдалди, Саимат Бейбалаевнадилай и везифа чешнелудаказ кьилиз акъудиз алакьна. Саимат Бейбалаевна чи институтда исятда ветеранрикай сад я. КӀвалахиз кӀандай, кӀвалахиз чидай ксарикай я, кӀвалахдиз гьуьрметзавай ксарикай сад я. Ну, словардин кӀвалах виридалайни четин месэла я лингвистикада. Ада Саимат бах хьиз кӀвалахиз кӀандай ксар герек жезвай кӀвалах я ам. Ахпа словарь вич, четинвилер гзаф хьана, гьелбетда. Гзаф цӀийивилер кутунва абуру, пуд касди кӀвалахай словарь я ам, гьарфар пайна чпин арада. Ну, Саимат бахди чи редактироватни авуна умумидаказ вири словарь. Са-са гаф, са-са предложение, гьар са цӀийи мана, вири тупӀалай авуна, гзаф зегьметар акьалтна адал, ну, словарь эхирки хъсанди хьана. Ну, сад лагьай чӀурда чна чи лезги чӀалакай, словарикай, гьелбетда, ихьтин словари чӀал хуьз куьмек гудатӀани, чӀал вилик физ, гьелбетда, са акьван гзаф куьмекдач, вучиз лагьайтӀа чӀалаз гзаф маса чӀалай гафар къвезва, чи чӀалан гафар чна туькӀуьрзавач, чаз я комиссия авач, я мумкинвилер авач, я ихтиярар ганвач вилик. Гьавиляй къачузвай гафарин кьадар гзаф жезва чӀала. Физвай, акъатзавай, куьгьне хьанвай гафарни кваз фикир гайитӀа, чӀал кесиб жезва. Исятда чаз чизва лезгияр гьикӀ рахазватӀа, кьве гаф лезги хьайитӀа, вад гаф урус жезва. Гьавиляй словардин винел, гьелбетда, кӀвалах авун давамарун герек жезва. Яни авай къайдада ва словарар маса къайдада туькӀуьрна кӀанда, жуван гафар туькӀуьрдайвал, цӀийи гафар, лезги чӀал бине кьуна, лезги гафар сад-садахъ гилигна, лезги гафарин бинедаллаз цӀийи гафар жедайвал, чӀал хвена кӀанда. Саимат Бейбалаевади вичин зегьметдикай лагьайтӀа, агалкьунар идалайни гзаф хьана кӀанзавай кас тир, амма вири йисара кӀвалахдай, вичелай гзаф масабуруз фикир гана ада, масабурун кӀвалахар кӀелна, масабуруз куьмекар гана, масабурун гуьгъуьна амна, кӀвалахар туькӀуьриз, вичи са акьван фикир гайи кас туш. Гьавиляй тариф авун хъсан кӀвалах туш гзаф, ну, тарифуниз лайихлу кас. Ихьтин са суалдиз жаваб гудал куьне къейдна, и словарда тюркизмарни гьатнава, фарси чӀаланбур, перс чӀалан, туьрк чӀалан, жуьреба-жуьре чӀаларин, яни къецепатан чӀаларин лексика лугьуз мад, заимствованная лексика. Исятда, иллаки интернетдин майданра, абурун арада муаллимарни ава, жергедин инсанарни ава, хайи чӀалахъ рикӀ кузвай ватанпересар. Гьабуру гьарда гьар жуьре теклифар гузва. Садбуру лугьузва, къецепатан чӀалара атанвай гафар эсиллагь тун кӀандач лугьузва чи ктабра, чи гафарганра. Садбуру лугьузва, абур лезги вариантриз элкъуьрна кӀанда лугьуз, яни миш, суз, лу суффиксар гиле ийин лугьузва, лезги суффиксар гилигна ийин лугьузва. Садбуру лугьузва, гьабурни амукьрай чи чӀала лугьузва, чи гафарни амукьрай, эгер чи халис лезги гаф авачиз хьайитӀа, гьахьтин дуьшуьшра чна гьа гафарикай менфят къачудайвал. Заз квевай чириз кӀанзава куь фикир, алимдин хьиз, чӀалан пешекардин хьиз, и месэладин патахъай гьихьтинди я? Кьве жуьреди абур жезва. Сад лугьун за квез, сад лагьана вири акъудун, амма рикӀиз кӀан хьайитӀани алакьдай кӀвалах туш, жедай кӀвалах туш. Муькуьда ава, жезмай кьван туькӀуьрна кӀанда. ЧӀал михьи авуна кӀанзава, жуван лезги чӀал туна кӀанзава. Гзаф ава, ну, куьне лагьайвал, и заимствованияр, абур авачир словарь, авачир тебиатда авай туш. Абур авачир жедай туш. Ну, чпин халисан лезги гаф авай чкадал маса гаф ишлемишун дуьз туш. Чна мишеда лугьузва, гьуьрметлу. Ну, лугьуда ман, гьуьрмет авай лугьуда. Берекатлу лугьуда, берекат квай лугьуда ман, лугьуда ман. Гила кхьида кьванни, ман лугьуз жезвачтӀани, кхьида чна, лезгидал кхьида. Къайдасуз лугьуда ман, къайдадик квачир лугьуда. Яни им уже жуван чӀал жезва. Ну, и сузар, и луяр, абур исятда бязи инсанар ава чи лезги арада, гьакӀа демонстративно абур хкудиз кӀанзавайбур. Ну, жезмай кьван жедай чкадал хкудна кӀанда. Но абур вири хкудиз кӀан хьуналди абур хкатнайдач. И чи регьбер хьайи СтӀал Сулейманан райондин чи Нариман Шамсудиновича икьраралди кьабулнавай къарар чи Кьасумхуьр, Кьасумкентдикай. Кент им туьрк чӀалал хуьр лагьай мисал я. Альбурикент, Ленинкент, им къумукьрин хуьр я. Вучиз чна кхьида Куркент? Курхуьр, Кьасумхуьр. Маргарамкент, вот за къе килигзава, Магарам, Магарамхуьр. Ну, вучиз им чи гаф я ма, хуьр ам чаз авай гаф я. Чна кент галачиз ин чагай жезва. А ну, мисал яз гъиз жед Эминхуьр. Эминкент лугьузвач кьван? Эминкент туш. Эминхуьр лугьуз. Эминхуьр, дуьз лугьузва, хъсан лугьузва. Япарихъни хъсан къвезва, сивяйни хъсан акъатзава. Жуван хуьр я ма, жуван. Алихуьрикай Аликент авунва. Аликент герек авач, зи фикир гьакӀ я. Чи правительствода авазвайди специальный орфографический терминологический комиссия. Гьа гьабуруз гайиди чна проектар, чи сводри. Гьа гьабуру гьа проектар кьабулайдалай кьулухъ, ахпа чаз ихтияр ава ина кхьиз гьа гьана чна кутунвай дегишвилер. Гьа дегишвилер кьабул тавунмаз, чаз ина ихтияр авач. И чна исятда веревирдур месэладин патахъай бязи чкайрал зинни куь фикир сад я, зунни ахьтин кардин терефдар я, жуван гаф аватӀа, жуван гафуникай менфят къачуна кӀанда. Авачиз хьайитӀа, чара авач, уже чна маса андакай, маса чӀалай атанвай гафарикай кӀанзни-кӀанз хийир къачуна кӀанзава. ГьакӀ лугьузвай стхаярни, михьиз акъудна кӀанда лугьузвайбурни, зи фикирдалди, дуьз туш, куьне лагьайвал, михьиз акъудиз жедай туш. Жедай туш. Вучиз лагьайтӀа, михьиз акъудун паталди, атӀа хуьрерин мектебра сад лагьай классдилай аялриз чирвилер гузвай ктабра башламишна, ингье виш вичелай къвезва башламишна лугьудай гаф. ЭгечӀна, вучиз гатӀуннава, эгечӀна, гатӀунна. ЯтӀани гьам чи чӀала гьатна, за КӀирида мектебда кӀелдайла, заз чирай чӀал гьам я, чна кӀелзавай словарь авай чӀал гьам я. Ам акъудун патал еке инкъилаб тухвана кӀанзава. ИкӀ алахъна акъудун ада, ам вуч, себеб вуч я? Жезмай кьван, ну, кутуна кӀанда гьаман-аман. Исятда чи урусрин словарь ку, гьана 50 процент заимствованияр я. Халисан вичин урус гафар, инар халисан урус лезги гафар, абур виринар авай, абур месэлаяр я. Абур исятда чна кӀан хьуналди, абур жезвай кӀвалахар туш, хкудна кӀанда. Жезмай чкадал, жуван гаф авай чкада, на лагьайвал, чан Мамед стха, авуна кӀанда. Бязи чӀалан пешекарри, шаирри ихьтин са тӀимил кьван рикӀик къалабулух кутадай, кичӀ кутадай ихтилатарни ийизва, чпин фикирдалди лугьузва, са тахминан са 50 йисалай Дагъустандин хайи чӀалар лугьуз михьиз терг жедай чкадал тун мумкин лугьуз, эгер исятда кьиле физвай гьерекатар гьа, гьа къайдада инлай кьулухъни давам хьайитӀа. Чаз инай ванер къвезва, диде-бубайри кьасухдай чпин аялар хайи чӀалан тарсариз ракъурзавач лугьузва. Инглис чӀал чирай лугьузва, маса чӀал чирай лугьузва, хайи чӀал квез герек ава лугьузва. Ихьтин гьерекатар, ихьтин делилар фикирда кьуна, абуру чпи-чпиз и пешекарри са гьихьтинтӀун абуру ийизва ман прогнозар, урусри лугьудайвал. Заз чӀалахъ жез кӀанзавач а кардин. ЯтӀани и патахъай куь фикир гьихьтинди я чириз кӀанзава. Гьакъикъатдани гьакьван четин гьалдиз атанвани чи чӀаларин кьисмет? Гьахьтин чкадал къведа лугьузвани куьне? Зун, дуьз лагьайтӀа, инанмиш я, кӀевелай инанмиш я, чӀалар терг жедай туш. ЧӀал авай гьал, дуьз гаф я, лап чӀуру гьалда ава исятда чун. Исятда ван къвезвай гафар, ингье мукьвара чун хайи конференцияда ван хьана. За кӀелдай вахтара и русско-дагестанское отделениедиз зурба конкурс авай тир. Конкурс авай тир. Исятда курсуна кьуд студент ава, кьведаз чӀал чизва, кьведаз чизвач лагьайла, зун мягьтел хьайиди. И чӀал тийижир студентди гьана вуч авайди я? Вичиз чӀал тийижирда ада аялриз вуч чӀал чирдайди я? Тахсир вуж я? Амишди лугьун ийизвай тир за, за лугьун ийизвайди я: кӀвалелай аслу я, хизандилай аслу я. Гьа диде-бубадилай, гьабуруз чизвач, чӀал им зурба Аллагьдин патай ганвай хазина я. Гьам хуьн тавун, ам валай гунагь я. Чи кӀвалин къене авайди лезги чӀал тир. Зи регьмет хьайи дидеди лугьудай тир: рак агална, рак ахъайна экъечӀнани, къециз экъечӀайла куь француз чӀалал рахух. Рак ахъайна кӀвализ хтанвани, квез куь чӀал авайди. Зи диден уьмуьр шегьерда акъатнавайди. Ваз гьадаз вичин чӀал гьи формада, за исятда лугьун ийизвайди я, гьа вахтара кхьена кӀанзавай тир дидедин мецелай, са яда гьабур, вири хуралай чизвай тир дидедиз зи. Исятда низ вуч чизма? Мишди лугьузвайди за, аялризни лугьузвайди за: чӀал ам куь девлет я. И девлет куьне гъиле акъудмир. Квез санихъ фейи чкадани, куь кьвед, ни, дуьз лагьайтӀа, и дагълу хуьрера авайбурун чӀал гьакьван квахьзавач. Ина са муькъа чи лезги чӀаларайбур, са муькъа предгорье, равнинада авайбуруз гьам жезва. Гьакмя ам дуьз гаф я, но квахьда лагьай гаф заз кьабулизни кӀанзавач. Квахьдай чкадал гъизва чи инсанри, ина икӀ, чӀал гьамиз хьайитӀа. Гьакмя за лугьузвайди, ихьтин ктабар гзаф хьурай. Нукьсанар кваз хьайитӀани, кимивилер кваз хьайитӀани, дегишвилер абур атунва, кутунизвайди, чӀал дегишни жезвайди, иски гафар ава хкатзавай, цӀийи гафар ава кутазвай, но гьабур язвайди я чи халкь. Саимат муаллим, чи передача эхирдиз мукьва жезва. И чи передачадикай менфят къачуна ватанэгьлийрихъ элкъвена квез лугьудай гаф-чӀал аватӀа, чна квез гьахьтин мумкинвал гузва. Яни чи хуьрера авайбуруз, шегьерра авайбуруз, чи передачадихъ яб акалзвайбуруз, куь рикӀе гьихьтин алхишар аватӀа, гьабурун тӀварар хуьда, буюр. Чан зи лезги ватанэгьлияр, чан зи багъри вахар, стхаяр, чан зи халкь, чаз вири халкьар багьа я, чаз вири кӀанда, ну гьардаз авайди я вичин хайи чӀал, дидедин хайи къалай кьулухъ. Кьве диде-буба, гьар миллет хьайибуруз кьве чӀал хьана кӀанзавайди хайи. Амма диде-буба кьведни лезгияр хьайила, са чӀал авайди хайи. Гьа чӀалаз це къимет, ая гьуьрмет, це дикъет. ЧӀал квадармир. За тӀалабзава, за минетзава, зи чи, зун валай и шегьерда бязибуруз килигайла са тӀимил кьван, ам гъавурда акьазва. Ну, диде урус жезва, там гьам са жуьре жезва, абурухъ са себеб ава. Хуьре авай халкьариз чи, хуьре авай хизанриз, абуруз са себебни авач чӀал чир тахьун. Гьакмя чӀал чирна кӀанзавайди я. Ва гьа вичин кӀанелай, гьа кӀвалелай. Гьакмя чира чӀал, квадармир чӀал, чӀал, чи чӀал чи девлет я. Сагърай, Саимат муаллим, мад сеферда чаз квез сагърай лугьуз кӀанзава, вахт акуна, чаз мугьман хьана хьиз къе чи передачада иштирак авуна. Чи тамашачийризни, играми стхайриз, вахаризни чна тӀалабзавайди Аллагьдивай кӀвалера шадвал, рикӀера шадвал, гьуьрмет-хатур, берекатар хьун я. Аллагьди гайитӀа, чун нубатдин передачада мад сеферда ахквада, гьелелиг куьн вири сагърай. Эгер кӀвале чими пол ийиз, яд чими ийидай махсус тадаракар къачуз, электричестводин куьмекдалди чим гудай къурулуш кардик кутаз кӀанзаватӀа, чна куьн Махачкъалада Крылован тӀварунихъ галай куьчедин сад лагьай нумрадин дараматдин кьвед лагьай мертебада авай 70 лагьай нумрадин офисда вилив хуьзва. Квевай ина ужуз къиметрай хъсан еридин тадаракар маса къачуз жеда. Чими пол, чим гудай къурулуш кардик кутадай устӀарарни куь къуллугъда акъвазнава. Гьар са затӀунин, устӀаррин кӀвалахдин еридин патахъай чна жаваб гузва. Заминвал 25 йис я. Чи метягьрилай куьн рази яз амукьда. «Термоклимат» туьквен куь кӀвалера къулай шартӀар арадал гъиз гьазур я. Радиаторар, газдин цлак кутадай ва чилел эцигдай котёлар, газдин колонкаяр, са шумуд жуьредин ва хъсан еридин насосар, гьар жуьредин газдин пичер, яд чимдай тадаракар. Чун базарда аваз 25 йис я ва чал ихтибарзава.